ሰላመትነ ከበቶት ረይም ወቅሩብ እንደ ገብአኩም ዲብ ታብዖት በርናምጃትነ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ሰኒ ሞያም ዲብ እምብል ናይ እላ ሰዓት በርናምጅ ትግረይት ግን እስትብዴቱ ካሰልፍ ተፋሲል አክባር። ማሕበር መአሰሳት ፍርም አቅሊም ምግብ፣ እብ ማሕበር ሰላም ለልትአመር ማሕበር አውቶቡስ ወሚኒባሳት አቅሊም ግብለት፣ ክምሰልሁማ ዲብ መዲነት ከረን ለሀላ ማሕበር ቦጥ ጽንዓት እግል ረዘቆት ርክን ጋብሆት ኮቨድ 19 330 አልፍ ናቅፋ ትበረዐው። መስኡል ማሕበር መአሰሳት ፍርም አቅሊም ምግብ አሰይድ አወልኬር መሐመድኖር፣ ምስል ኤሬና እተ ወደዩ ህድግ እትሊ ሸዐብ ወሕኩመት ኤርትርያ ገሽለት ቭሮና ካይረስ እግል ዳፍዖት ትሩድ ጅህድ ገብእ እቱ ለሀለ ወክድ፣ ክል ምእት እልፍ ናቅፋ እግል ልትበረዖ ክምሰል ቀረረው ሐበረ። ማሕበር አውቶቡሳት ወሚኒባሳት አቅሊም ምግብ እብ ጀህቱ፣ እግለ ሕድ ለሸቢህ ሀደፍ ምእት እልፍ ዲብ ልትበረዕ ዲበ መናሰበት መጋብሀት ናይሊ ዲብ ድቁብ ሕማም ወመስኡልየት ናይ ኩሉ ሕኩመት ክምሰልቱ ለቀራር ክምሰል ነሰው ሸርሐ። ማሕበር አውቶቡሳት ወሚኒባሳት አቅሊም ምግብ እብ ጀህቱ፣ እግለ ሽቢህ ሀደፍ ምእት እልፍ ናቅፋ ትበረዕ ዲበ መናሰበት፣ ዲበ መዲነት ከረንማ ላካድማ ማሕበር ቦጥ ጽንዓት፣ ዲብ ረአስላ ቀረቦት ማይ እግል አድመኖት ወድዮ ለሀላ ክደማት 30 አልፍ ሰደይት ግሩሽ ወዳ። እሊ ክና ዲብ ሀላ፣ ዲበ ቀበት ዐድ ወለትፈናተ ድወል እዲና ለነብሮ ሸዐብ ወሕኩመት ኤርትርያ ድድ ገሽለት ኮቫድ 19 ወድዮ ለሀላ ጅህድ እግል ልትዓወት ሰደይት ግሩሽ ወአላት ወደው። ምን ውዛረት ዓፍየት እተ ክምሰልሁማ ሰፋራት ወቆንስልያት ኤርትርያ ዲብ ካርጅ ለበጽሐተነ ሐብሬ ክመ ለወደሖ፣ ማሕበር ሸቃለ መአሰሳት ብናእ ሰገን ኦሮ ሚልዮን ናቅፋ፣ እብ ስሜት ኩለን አፍርዓት ወከይል ወጠንያይ ደሓን 700 እልፍ ናቅፋ፣ ውርስ ኢንተርፕራይዝ መስኡልየቱ ለኢተሐደደ መአሰሰት 100 እልፍ ናቅፋ፣ እዳረት ምዴርየት ዐዲ ኳላ 100 እልፍ ናቅፋ፣ አሰይድ አለም መሐረና 100 እልፍ ናቅፋ፣ ዓኢላት መርሑም ተስፋይ ወልዱ ዳዊት 100 እልፍ ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ ማሕበር መፍርየት ምዴርየት ድጌ አቁርደት 50 እልፍ ናቅፋ፣ ፍርቀት ዓዳት አሰር 20 እልፍ ናቅፋ፣ ስሜቱ እግል ልሽራሕ ለይሐዘ መዋጥን 20 እልፍ ናቅፋ፣ አሰይድ ክብሮም ከበደ 10 እልፍ ናቅፋ፣ አሰይድ ስምኦን ትንሴው ምስል ዕያሉ አሰይደ ንግስቲ ተስፋይ 10 እልፍ ናቅፋ፣ አሰይድ ተክለሃይማኖት የማነ ምስል ዕያሉ 5 እልፍ ናቅፋ፣ አሰይድ ያዕቆብ ግርማጼን 5 እልፍ ናቅፋ፣ አሰይድ አለምሰገድ ሄኒ 50 ዶላር በረዐው። ምን ሰፋረት ኤርትርያ ዲብ ኢማራት ለበጽሐተነ ሐብሬ ክመ ወደሕ ሄኒ፣ ስካን አቡደቢ ወዱበይ 131 እልፍ ወ100 ደርህም አትፋግረው። እብ አሳስ ለሐብሬ አሰይድ ፍስሐጼን ተስፈማርያም ምስል ዕያሉ አሰይዳ ሮሻን ግርማይ 40 እልፍ ደርህም፣ ማሕበር ጃልየት ዱበይ 25 እልፍ ደርህም፣ ማሕበር ጃልየት አቡደቢ 15 እልፍ ደርህም፣ አሰይድ ተከስተ ገብረማርያም ሀይሌ 10 እልፍ ደርህም፣ አሰይድ መንግስተአብ ወልዳይ 10 እልፍ ደርህም፣ ቆንስልየት ዲብ ዱበይ 10 እልፍ ወ500 ደርህም፣ ፈርዕ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት አቡደቢ 5 እልፍ ደርህም በረዐው። ሕድ ለሸቤ ኤርትሪን ስካን ባሕሬን እልፍ 350 ዲናር፣ ፈርዕ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ርያድ ዐስርሰ እልፍ ወ150 ርያል፣ መቅርሐይት ሸቁል ጃልየት ኤርትሪን ዲብ ቀጠር 21 እልፍ ወ900 ርያል፣ ሸቃለ ሰፋረት ኤርትርያ ዲብ ቀጠር 5 እልፍ ርያል፣ እብ ድራሰት ዲበ ፍድራልየት ሩስያ መዋጥኒን ደርሶ ለሀለው እልፍ ወ150 ዶላር፣ ዲብ ቻይና ናይ ሐቆ መድሐራት ድራሰት ታብዑ ለህለው ደረሰ አንፋር ሰፋረት ኤርትርያ ወዲብ ቻይና ለሸቁ ሰብ ተጃረት እብ ዓመት 5 እልፍ ዶላር አሜሪካ ትበረዐው። ኤርትሪን ስካን ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ሄኒ ሚልዮን ዶላር እንደ አውፈው እባ ለአንበተው ሐረካት ክምሰል ደረጀቱ ለተሐደዳ በዓል ሸሪከት ማይ አኽና አሰይድ አርአያ ህዝቅያስ 50 እልፍ ዶላር፣ በዓል ፍንዱቅ ስታር አሰይድ አለም ወልደማርያም 5 እልፍ ዶላር፣ ሸሪከት አልፋ ዕሙማይ ተጃረት ወብና 5 እልፍ ዶላር፣ መሳዕድ ፕሮፌሰር አለምሰገድ ገብረኪዳን 3 እልፍ ዶላር ዲብ ልትበርዖ፣ ማሕበር ጃልየት ዲብ ጁባ 20 እልፍ ዶላር፣ አንፋር ሰፋረት ኤርትርያ ዲብ ኦሮት ሸሀር ማህየቶም ሰማን እልፍ 759 ዶላር፣ ዕዱእ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ሻብ ቶማስ አርአያ ክለ ምእት ዶላር በርዐው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ በዓል መአሰሰት ሮታ ሜጋ፣ አሰይድ ገብረ እንድርያስ አብራተ፣ ክምሰሉመ አሰይድ ዮሴፍ ተወልደ፣ አሰይድ ልኡል በርሄ ወአሰይድ ተስፋይ ሀብተሚካኤል ሄኒ፣ ሊሊ ቡን ክምሰሉመ ዲበ ብዕድ ሳቡን ለመስል ዲብ ብዕድ ክደማት ነዳፈት ለልዕል አላት ብዙሕ በርዐው። ገሽለት ሕማም ክሮና ቫይረስ እግል ክርዓት ሸዐብ ምን ቤቱ እግል ኢልፍገር እተ ክምሰሉመ ሐረከት ወተጃሜዕ እግል ልሸነክ እብ ደረጀት ወጠን ለፈግረ መምርሕ ዲብ መዲነት ሐጋት እብ ዋጅብ ዲብ ፍዕል ልውዕል ክምሰል ይሀላ ተሐበረ። ዋጅባት ማሕበራይ አትካራም ዲብ ፍዕል እብ አውዐሎት ደሐን መጅተማዕ አድመኖት እበ ለልብል ሀደፍ ክደማት ድራሰት እት ክሩም ምንመ ሀላ፣ ደሪስ ላኪን ዲብ ክል እንክር እንዴ ጀምዐው ዲበ ልተለው ክምሰል ልትረው ሸዐማት መክተብ እዳራት ደዋይሕ እብ ብዝሐ ክምሰል ልትረኤ እግል ልትአመር ቃድር ሀላ። ሰበት እሊ ብቆት ናይለ ልትርኤ ለሀላ ሓለት እንዴ ትፋህመት ምስዳር ሻፍገት ወለተአደርስ ካጥወት እግል ትትነሳእ ወጅብ። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ ምነ እሙር ዐውል እንዴ ወሰከ፣ ዲብ ለአዘቤ ለትረከበ ዝያድ 80 መአሰሳት ምን ግሩሽ እስክ ናይ ድብአት ምስዳር ክምሰል ነስአ ዲበን፣ ምናተ ለሸቁል ትሉሉይ መታብዐት ክምሰል ለአትሐዝዮ ወኪል ኤሬና ሐበረ። እላ ክርን ገቢል ተ። ዕልብ ናይለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው እብ ደረጀት ዓለም ዮመቴ 9 አብሪል ዲብ ዝያድ 1.5 ሚልዮን እብ ወሰኮቱ ለገሽለት ካልቆ ለሀለ ድንያይ ፈረት እት ዓፍየት ለትወቀለት ደረጀት ክምሰል በጽሐ ተሐበረ። ሐተ እት ርእስ ሰለስ ናይ እሊ ዕልብ ዲብ አሜሪካ ክምሰልቱ እግል ሻፍገት ዐደዮት ናይለ ቫይረስ ወአኪደቱ ሄኒ ክጡራት ክምሰልቡ ለለርኤ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ሸርሖ። እሊ ክና ዲብ እንቱ ዕልብ ለእበ ቫይረስ እንደ ሐመው ለሞተው ዲብ ዝያድ 88,000 ክምሰል ወሰከ ለሸርሖ ተቃሪር፣ ምስለ ለህሌት ገሽለት አስሓስዮት፣ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዕልብ ማይታም እብ ዕጹፋት እግል ልወስክ ለህሌት መቅደረት ውቅል ክምሰልተ ለትሐበረ። ለበዝሐ ዕልብ ለሞተው ዲብ አውሮፓ ክምሰልቱ ለሸርሖ ተቃሪር፣ ዲብ አሜሪካ ዲብ ዮም ሰማን ሌጣ 1800 ሰበት ሞተው፣ ክም እሊ ልትርኤ ለሀላ ጋያላት አሜሪካ እብ ዕልብ ማይታም እግል አውሮፓ እግል ኢትሕለፋ ለለፈርህ ክምሰልቱ ወደሖ። መዲነት ኒውዮርክ ዲብ አሜሪካ እብ ገሽለት እብ ክቡድ እዚት ክምሰል ህሌት ለልሐብሮ ሰብ ዓፍየት፣ ምነ ደውለት ኮቪድ 19 ለሞተው ዲብ ዝያድ 14,000 ለዝያድ 6,000 ዲበ መዲነት ክምሰልቶም ወደሖ። ዲብ መዲነት ኒውዮርክ ሌጠ ዕልብ እበ ቫይረስ ለሐመው ዲብ ዝያድ 150,000 ውሱክ ክም ሀላ ርኡይ ሀላ። እግለ ርኡይ ለሀላ ገሽለት ወለ ለመጽኦ መደረት እግል ክርዓት ሰደይት መፎድየት ሕኩመት ወውላያት እበ ለስትህል ለጸንሐ እዳረት መዲነት ኒውዮርክ ዮመቴ 9 አብሪል እግል ፊቃዶ በሕማም ለሞተው ባንዴረ ዲብ ሰር ስቅልት ክምሰል ዋለት ሸርሖ። እት ብሪጣንያ ማለ ቫይረስ ዲባ ደውለት ክምሰል አተ ለልሸረሕ ወሐር ለሐልፈ 24 ሰዓት ለበዝሐ ዕልብ ማይታም በህለት 938 ለሰጀለ ዲባ ክምሰልተ ተቃሪር ዲብ ሸርሖ፣ ዕሙማይ ዕልብ እበ ቫይረስ ክምሰል ሐመው ለተአከደት ለገብአ ዲቦም ዲብ ሐድ 61,000፣ ዕልብ እበ ቫይረስ ለሞተው ሄኒ ዲብ ዝያድ 7,000 ክምሰል ወሰከ ተአመረ። እብ ኮሮና ቫይረስ እንደ ሐማ ዲብ እስብዳልየት እንደ ሳክባ መታብዐት ትርድት ገብእ እግሉ ለህሌት ርኢስ ውዘራእ ብሪጣንያ ቦሪስ ጆንሰን፣ እበ ገብእ እግሉ ለህሌት መታብዐት ዓፍየት አትሓያስ ለርኤ ክም ሀላ ሕኩመት ለዐደት አመረት። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ ዲብ ግብለት ኮርያ ወኒውዚላንድ ለመስላ ድወል ለካድመ እቡ ድቁባት፣ ሐዝር ሐረካት፣ ንዛም ማሕበራይ መትራየም ወፋይሕ ፍሑሳት ዲብ ራቀቦት ክርስ ቫይረስ ኮሮና ለህሌት እግሉ ፍግሪት እብ ዋዴሕ ልትርኤ ክም ሀላ ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። ብዝሓት ድወል ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እግል ራቀቦት ለወድያሁ ለሀላ ጅህድ ድቁባቱ ክምሰል ሀላ ዲበ ልሸራሕ ቱ ለሀለ ወክድ፣ ለበዝሐ ምን ሰር ናይ እሊ ሸሀር ጎና ድቅብ ሐዝር ሐረከት ለዐቅበያ ዲቡ ድወል፣ ለሐዝር ናይ አትራየሞት ምስዳር ናስአ ሀላ። ዕዱ ድወል እትሓድ ኦሮባ እግለ እብ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እብ ክቡድ ልትርኤተን ለሀላ ድወል እግል ልሳዕዳ ስታት እንደ አፍገረያ ዲብ ዮም 8 አብሪል ለወደዮ ህድግ ውዘራእ ማልየት እምበል ፍሬ ክምሰል ፋንጠራ ልሸራሕ ሀላ። ለእግል 16 ሰዓት እምበል አትካራም ክምሰል አተላላ ለሸርሐ ህድግ፣ ለገብአ ሰደይት ግሩሽ እብ ከፎ ገበይ ዲብ ፍዕል ክምሰል ልውዕል ዲብ ፍንጌ ኢጣልያ ወሆላንድ እበ ከለቀት ኢመፋሀመት እምበል እትፋቅየት ክምሰል ፋንጠራ ተሐበራ። ዲብ ባንከት ኦሮባ እግል እትሓድ እብ ሰበብ ቫይረስ ኮሮና ሓስል ዲቡ ለሀላ ኢመስኩበት እግል ጋብሆት ምን ልውሕድ 1.5 ትሪልዮን ዶላር ክምሰል ለአትሐዝዮ ዲብ ልሸራሕ ጻንሕቱ። ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እግላ ዲብ ፍንጌ ዕዱ ድወል እትሓድ ኦሮባ ለህሌት ፈርግ ዋድሕ ክምሰል ለሐብሮ ተቃሪር፣ ክም ኢጣልያ ወእስፓንያ ለመስላ ዲብ እንክር ግብለት ኦሮባ ለሀለያ፣ እግል ጀርመን ወሆላንድ ለልትከረዐ ዲበን ዲብ እንክር ቅብለት ለልትረከበ ዕዱ ድወል፣ እግለ ገሽለት እግል ራቀቦት ለትትቀደረን ክምሰል ኢወድያ ዲብ ሸክያ ጻንሓተን። ሕኩመት አፍጋኒስታን 100 አንፋር ሱልሓም ሐሽም ጣሊባን አሲሪን ክምሰል አፍገረቶም አትአመረት። ለሕኩመት እሊ ለትሐበር ለሀላ ጣሊባን እብ ሽኡን መባደረት አሲሪን እግል ቲድዮ ስቱት ለዐላ ህድግ ክምሰል ተአትካርሞ ዲብ ዮም 7 አብሪል ሐቆለ ሸርሐቱ። እብልህን ሕኩመት አፍጋኒስታን ለትነስኦ ለህሌት ቀራር በኑ ሰበቱ ክምሰል ለትሐዜ ነቲጀት እግል ለሀብ ክምሰል ኢቀድር ልትወገም ሀላ። ጣሊባን እግል እሊ እብ ሕኩመት አፍጋኒስታን ለትነስአ ቀራር እስክለ በሊስ ክምሰል ኢሀበትቱ ተአመራ። እብ አሳስላ ለዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወጣሊባን ለትባጽሐት እትፋቅየት፣ ሕኩመት አፍጋኒስታን ዕልብ ናይላ ዲብ ሐንቴሃ ለህለው 5,000 ነፈር ናይለ ሱልሓም ሐሽም ክምሰል ጠለቅ እግል ልግበአቱ። እግል ሽኡን መትባዳል አሲሪን እባ ከስስ እግል ቲዴ ስቱት ለዐላ ህድግ እግል ኢትሐደዳ ወክድ ክምሰል አዝመት ምኑ ለትሐብር ጣሊባን፣ ሐምስ፣ ዐፍወን፣ 15 ውቁላም ሰብ ሰልጠት እግል ልጠለቆ ለልብል ጠለብ ክምሰል ቀደመት ትሸራሕ። ምናተ ሕኩመት አፍጋኒስታን ሽኡን ናይለ ውቁላም ሰብ ሰልጠት እትፋቅየት ክምሰል ይዐለ እንደ ሐበረት፣ እግለ እትፋቅየት ራፍደት ህሌት። ከሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ ናይላ ሰዓት በርናምጅ ትግሬይት ዲብላ፣ ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬይት ዲብላ ታምም ሀላ።